La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar de la tercera Jornada Nacional de Vacunación 2025, bajo el lema "Prevenir es vivir, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niños, niñas y adolescentes de 9 a 17, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 26 de julio a la tercera jornada de vacunación. Cuidemos de nuestra salud. Acude en Manaure a la ESE Armando Pabón. Prevenir es vivir, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jeenajirüin jiakana jümaa joo tü chiiruajatkat jukuaippa e'ite'eraa makuuna sulu'u woumain jüpüshua'ale. Joolu'u so'u juyakat 2025, eere jümüin: jaa'inmajiraapa, aneena jia, jümakuunajirapa joolu'u. Jaa'inmajapa tepichikanairua wane'ewaire jukua jo'uuyuukana suulia 6 juya, wane'ewaire nakua otta na jima'aliikana eekai 9 sünain 17müin nouyase, otta ipuonnuu, otta wayuu müle'uyuu eekai 60ire nouyase. Tü makuunakat anasü wayuu jütüma, maliapalasat, kateena o'u jia. Jükaaliijiraapa wane'ewai jukua suulia watta saalii wanülüü makat aka türa influenza, fiebre amarilla, sarampión, münaka tosferina, rubeola, jia tü koochi münaka otta tü COVID-19, otta watta jaalii. Jürütkaapa so'u joo 26 nüka'lia kashikai julio sünain tü chiiruajatkat, maa amakuunajiraa jia sulu'u woumain. Jaa'inmajiraapa, aneena jia. Jürütkaapa sulu'umüin tü pitaatkat Manaure Armando Pabón. Jaa'inmajiraale, aneena jia, jümakuunajirapa joolu'u. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Jaa'inmajüin waya alijuna laülaayuu.